Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hơbŏ đei lơ wơ̆t lu bơ̆n sơngon păng ưh pă hơmĕng, kơplah dôm tơdrong wă jang mă kơdih đei hơmet lê̆ ưh kơ thoi kơdih wă. Lăm dôm lu tơdrong noh, lu bơ̆n rơih iŏk jơhngơ̆m thoi yơ wă tơ'bơ̆p, jơhngơ̆m ưh kơ ngeh, jŏk hil, dah thĕng hrĕh chơchă tơdrong wă đơ̆ng Kră Yang? Yua kơ lăm tơdrong thĕng hrĕh noh, lu bơ̆n đei jơ wă hơmet rơgoh đĭ dôm tơdrong hrơ̆ng đơ̆ng lăm jơhngơ̆m kơdih, păng mơ̆ng kơtơ̆ng hơđăl nơ̆r pơma đơ̆ng Sư hloh. Năr 'nâu, năr 12 khei 2 sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Lori Wilkerson Stewart hăm kơ̆l 'bai Thĕng hrĕh wă mơ̆ng. Inh đei jang tơdrong jang bơtho tơ hnam trưng lăm 14 sơnăm. Lăm sơnăm mă 13, inh tơchĕng khan 'nâu bơih sơnăm tuch luch kơ inh. Inh đei wă hơmet bơih kơ trong năm plơ̆ng, noh bơih năm hŏk kao hŏk. Hăm inh, sơnăm noh nhen thoi kơjung đunh hloh kơ juăt. Păng truh khei 6, khei tuch luch kơ sơnăm hŏk kư̆m đei truh, inh đei ăn hla ar apinh pơdơh tơdrong jang păng hơmet kơ chăl arih 'nao tơ minh anih plơ̆ng. Noh bơih pơyan phang sơnăm 2006, noh bơih jơ mă tơdrong teh choh, hnam oei đei tơplih. Yua kơ thoi noh, klo akăn inh ưh kơ gơh tĕch hnam kiơ̆ kơ đei proh hơmet. Ưh kơ đei wă rơih iŏk trong ayơ plơ̆ng, inh đei kăl kơ apinh dơ̆ng đêl tơdrong jang thâi bơtho so. Sơnăm mă 14 bơih minh sơnăm anat hăm inh, yua kơ inh ưh pă đei lơ tơdrong 'maih wă hăm tơdrong jang bơih. Inh 'bôh kơdih ưh kơ đei jơhngơ̆m păng 'maih jang wă dơ̆ng bơtho lăm lu jơ hŏk. Inh đei pơpôi đĭ tơdrong hơmĕng păng hơmet lơ kơ dôm lu tơdrong proh hơmet tơ anăp. Mă lei, đơ̆ng rŏng kơ đĭ đăng, inh wơ̆t brŏk hăm dôm hla ar bơtho, hăm tơdrong jang chơm 'bai, hăm dôm tơdrong pơđâu hăm mĕ 'bă bơngai hŏk, ưh kơ đei kiơ tơplih. Jêrêmi chăl 33 roi kơ lu bơ̆n gah tơdrong kơ bơngai khan lê̆ adrol Jêrêmi, noh sư đei phak tơ lăm cham lu linh gak, trong 1. Lăm đĭ jơ năr 'nâu, 'Bok Kei-Dei đei ăn kơ sư minh nơ̆r pơkă khan: Krao apinh Inh bĕ, Inh gô tơl tơwih, Inh gô tơ'bôh ăn kơ ih tơdrong tih jrŭ păng tơnat kơ hlôh, dôm tơdrong mă ih ưh tam mă băt. Trong 3. Buăl hăm juăt kơ trong lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu ưh? Jêrêmi chăl 33 trong 3. Noh bơih trong mă inh ling lang đei tơ'blŏk dơ̆ng lăm chăl arih inh. Mă lei, inh ưh kơ đei hơlen lăng truh tơ jơ 'noh khan nơ̆r pơkă 'nâu đei ăn kơ bơngai khan lê̆ adrol Jêrêmi lăm kơplah sư oei đei tơdrong phak. Jêrêmi đei pơm kiơ lăm kơplah đei tơdrong phak 'nâu? Lăm sơnăm mă 18 chăl pơtao Nebukatnesar, bơngai Babilôn pơgơ̆r Jêrusalem. Lăm chăl 'noh, pơtao Sêđêkia pơm pơtao đe Juđa chĭt Jêrêmi lăm hnam phak, yua kơ sư ưh kơ lăp đon dôm nơ̆r bơngai khan lê̆ adrol đei ră roi gah dôm tơdrong truh păng pơrăm gô đei truh kơ pơtao Sêđêkia păng kon pơlei Jêrusalem. Mă jơ năr đei hlôi, mă lei Jêrêmi oei pơma tơpăt păng noh bơih tơdrong mă yua kơ kiơ sư oei đei tơdrong phak. Buăl hăm 'bôh kơdih bơ̆n đei chĭt phak thoi noh ưh? Noh bơih kơplah buăl 'bôh kơdih akâu huŏng lăm kơplah ưh kơ băt wă pơm thoi yơ. Oei ling lang đom lăm minh tơdrong ayơ noh, na buăl kăl kơ chang gô dơ̆ng. Mă lei, buăl hăm đei 'blŏk kơplah Jêrêmi đei phak kư̆m trŏ kơ sư đei yak lăm tơdrong thĕng hrĕh đơ̆ng Kră Yang ưh? Lăm kơplah jơ 'nâu, ưh kơ đei ưh kơ yua, mă lei gô bơtho buăl lơ tơdrong. Blŭng a, lăm tơ anih 'nâu, nơ̆r đơ̆ng 'Bok Kei-Dei jing hơđăl hloh hăm Jêrêmi. Lăm anih thĕng hrĕh, lu bơ̆n 'bônh kơ mơ̆ng kơtơ̆ng Kră Yang hloh. Dôm lu rup bơngai lui 'lơ̆ng hloh mă lu bơ̆n băt đei chih yua kơ dôm lu bơngai lui đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong jĭ jăn dah lăm hnam phak. Lăm kơplah jơ noh, lu sư đei jơ năr, hơdai hăm đon tơchĕng đei tơ'bôh hơdah wă chih dôm lu hla ar pơma, lu nơ̆r pơđơ̆k, lu tơdrong reh, dah lu nơ̆r hơri đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơbăt. Kră Yang bơih Tơ'ngla ăn kơ lu sư tơdrong hiôk hian kơplah lu sư năm lăm tơdrong tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang. Kư̆m thoi noh, tơdah lu bơ̆n kơkuh kơ Kră Yang lăm kơplah jơ anat anot hloh đơ̆ng bơ̆n, Kră Yang gô tơ'bôh kơ lu bơ̆n gah kơdih akâu Sư hăm minh tơdrong hơđăl hloh. Kơplah Jêrêmi hơnơ̆ng oei lăm tơdrong tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang, Kră Yang pơtơm blŭng a tơ'bôh kơ sư tơdrong tơpŭ kơ 'Bok Mêsia. Lăm lu năr noh păng kơplah ei kơnh, Inh gô ăn đei minh pôm dơ̆ng tơpăt sĭt chăt đơ̆ng adrĕch Đavit. 'Bok noh gô pơm tơdrong tơpăt hơnơ̆ng lăm teh đak. Jêrêmi chăl 33 trong 15. Ưh kơ đei tơdrong ayơ 'lơ̆ng hloh kơplah Jêrêmi đei tơbăt adrol gah tơdrong tơpŭ kơ 'Bok Krist. Đơ̆ng dôm nơ̆r bơngai khan lê̆ adrol ưh kơ hơđăl, dang ei sư đei Kră Yang tơ'bôh gah tơdrong dŏng pơklaih, tơdrong rơngei, gah minh dêh char Jêrusalem 'nao. Hăm inh, tơdrong wă bơtho dơ̆ng lăm sơnăm mă 14 bơih kơplah jơ năr tơgŭm inh thĕng hrĕh năm tơ Kră Yang. Rim pơge inh sơtơ̆p kul tăng tơmŭm hơnih inh jang, krao apinh tơdrong tơgŭm đơ̆ng Kră Yang. Inh iŏk hla ar 'long chih, chih dôm nơ̆r krao khan, dôm lu nơ̆r lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, păng dôm tơdrong inh đei pơlung tơiung lăm nơ̆r Kră Yang. Yua kơ đơ̆ng rim pơge thoi noh, na chăl arih inh đei tơplih 'nao hloh. Rim pơge hrôih, inh hŏk iŏk tơdrong thĕng hrĕh păng chang gô Sư. Lăm rim jơ năr, Kră Yang tơ'bôh gah Sư kơ inh hăm tơdrong phara. Đei kơplah Sư bơih thâi bơtho tih hloh kơ inh, jing kơđông inh. Kư̆m Ih bơih khêl inh, Ih bơih Tơ'ngla 'mêm mơnat kơ bơhngol inh. Yua kơ noh, na inh 'bôh sơnăm mă 14 'noh bơih minh sơnăm 'bĕnh tơdrong đei yua kơ kơdih. Tơdah buăl oei lăm kơplah jơ năr chang gô, athei rơih iŏk lăm tơdrong pơdơh păng mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r đơ̆ng Kră Yang, kơplah oei lăm tơlei tơ'bưh kơjăp hăm Kră Yang. Kơplah lăm jơ năr buăl nhen thoi hrĕng kro, na kơplah 'noh bơih bơhngol buăl đei Kră Yang ruh rơngơp. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ih Kră Yang, kon năm 'bơ̆t anăp Ih lăm tơdrong rơdu kơdih kon. Kon mơn băt kơ Ih bơih Tơ'ngla mơsêh mơyang păng ling lang pơgơ̆r dôm tơdrong lăm chăl arih kon. Mă dôm lu tơdrong proh hơmet kon đei ưh kơ thoi kơdih wă, dah dôm lu tơdrong chang hơmĕng đơ̆ng kon rai hiong, mă lei kon lui ngeh tơdrong đơ̆ng Ih wă 'măn ăn kơ kon noh bơih 'lơ̆ng tơpăt păng kơjung hloh kơ đĭ đăng. Apinh Kră Yang tơgŭm kon chă Ih lăm anih thĕng hrĕh, 'măn jơ năr wă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih pơma. Yua kơ noh kon gơh hlôi kơ dôm jơ năr lăm chăl arih kon. Năm hlôi kơ dôm tơdrong pơlong lăng, hlôi kơ dôm tơdrong ưh kơ ngeh dah ngil ngŭl. Păng ling lang lui gơnang lăm anih Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kơplah dôm tơdrong proh hơmet păng chang hơmĕng đơ̆ng buăl ưh kơ đei thoi kơdih chang gô, athei 'blŏk kơ Kră Yang ling lang đei minh tơdrong wă pơm kơjung hloh 'măn kơ chăl arih buăl. Dôm tơdrong anat noh ưh kơ sĭ jơ wă kơ buăl ưh kơ ngeh dah ngil ngŭl. Mă noh bơih jơ năr wă kơ buăl năm chă tơ nơ̆r Kră Yang păng sơng iŏk tơdrong tơ'bôh 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Sư. Athei 'măn jơ năr hơđơ̆ng lăm anih hơdrô̆, chơchă Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, lui ngeh kơ Tơ'ngla đei pơkă: Krao apinh Inh bĕ, Inh gô tơl tơwih, gô chông anhăk buăl hlôi kơ dôm tơdrong pơlong lăng hăm tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong gơh gei tih jrŭ đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.